อัปเดตล่าสุดจากทีมงานกู้ภัยหน้าถ้ำ รายงานมาว่าอีกเพียง 15 เมตรเท่านั้น จะสามารถทะลุเข้าไปหา 7 คนทางด้านใน แต่ว่ามันมีภารกิจที่สำคัญ ต้องใช้มือขุดเอากรวดเอาทรายที่ทับถมอยู่ในหั้น ออกซะก่อน สบายดี เอฟซี แฟนคลับ ทีมกู้ภัยไทยลาวเจองานหินอีกแล้ว ถึงแม้นว่าระยะทางอีก 15 เมตร ฟังแล้วก็คือว่าง่ายๆ คันถ้าให้เฮาเดินให้เฮาย่างก็บ่เท่าใดก้าว บ่เกิน 10 กว่าก้าว แต่อย่าลืมว่าด้วยความคับแคบของอุโมงค์ เนาะ เพียงแต่ 50-60 เซน แล้วที่สำคัญคือมันมีทราย มันมีก้อนหิน จากที่ว่าฝนตกแล้วซุเอามาอัดทางหั้นไว้ ระยะ 15 เมตรนี่บ่แน่ใจว่าทรายมันจะทับถมอยู่จักเมตร คันกรณีว่าทรายถมอยู่ 15 เมตร นี่คืองานหินที่สุด คันถมหมด 15 เมตร มื้อนี้สิพากันขุดเอาทรายเอาหินออก จะเป็นไปได้หรือบ่ แต่ก็ขอวิงวอนภาวนาให้ทรายหินที่ไปอัดฮูหั้น ให้มีอยู่ประมาณจักเมตรหนึ่ง 2 เมตรก็แล้วกัน แล้วบัดนี้การขุด มันบ่ได้ว่าสิใช้รถจอกรถจกขุดได้ได มันต้องใช้มือนี่ สองมือของคนนี่ ของหน่วยกู้ภัย ส่งลงไปนี่ หน่วยกู้ภัยไทย 6 คน แล้วก็มีคนในพื้นที่ คนที่เป็นฮีโร่ตัวจริง คนที่เป็นเขาเอิ้นว่าด่านหน้าเป็นหัวหอก นั่นก็คือน้องตายกับน้องอ้วน ซึ่งเดิมพันชีวิตของพ่อและก็อ้ายเขยอยู่ทางด้านใน สองคนนี้จะเป็นผู้นำพาทีมงานกู้ภัยไทยลาวทุกครั้งที่ลงไปในถ้ำ เอาเสียม เอาจก ภาษาไทยก็ว่า เอาจอบแม่นบ่ล่ะ กับพลั่วบ่ ที่เข้าไปทางด้านใน ใช้สองมือนี่ ใช้จก ใช้เสียมนี่ ไปขุด ไปควดออก แล้วก็เคลียร์มันออก ก็ขอวิงวอนว่า อย่าให้มัน ลักษณะคืออย่าให้ทรายนี่อัดฮูให้มันยาวฮอด 15 เมตรก็แล้วกัน ให้มันอัดเพียงแต่ 2-3 เมตร แล้วก็สามารถทะลุเข้าห้องโถง ก็ขอให้เจอเขาในมื้อนี้ก็แล้วกัน หวังว่ามันจะได้ยินข่าวดีในมื้อนี้นั่นเอง ท่านผู้ชม รายละเอียดให้ไปฟังจากปากจากทีมกู้ภัยของนครหลวงเวียงจันทน์เองเนาะ ว่าเพิ่นเว้าแนวนี้แท้บ่ มันจะเป็นข่าวดีของมื้อนี้แท้บ่ ให้ทุกคนไปฟังคลิปนี้นำกันเลย ซึ่งว่าเป็นการดีเนาะ ซึ่งที่บ่มีสภาพฟ้าฝน งานต่อจากมื้อเช้านี้ ภายหลังเฮาได้เฮ็ดพิธีกราบไหว้ ก็ได้มีแมงกะเบื้อเนาะ มาบินอยู่วนอยู่หน้าถ้ำนี่ก็เป็นจำนวนหลายเนาะ ซึ่งปัจจุบันในทีมประดาน้ำ ทีมค้นหาของทางประเทศเพื่อนบ้านแม่นก็ได้ดำเนินการลงไปในถ้ำตั้งแต่เวลา 10 โมง 22 นาทีเดินไปเนาะ ซึ่งปัจจุบันก็เข้าสู่ชั่วโมงที่ 2 แล้วในการเฮ็ดเวียก ซึ่งทีมทางในเนาะ ในการประสานงานออกมาเนาะ เนื่องจากว่าสภาพการทางในมันมีอินเทอร์เน็ตแล้ว ประสานงานออกมาก็แม่นอยู่ในจุดที่ 6 แล้วเนาะ ในโถงที่ 4 ก็แม่นทำการเริ่มการขุดทรายที่ตันหั่น เพื่อจะเข้าไปยังโถงใหญ่ที่คาดว่าจะมีคนอยู่ในหั่นเนาะ ซึ่งอีกจะระยะประมาณ 15 เมตรเท่านั้นในการขุดเนาะ ขุดเข้าไป บ่ฮู้ว่าทรายที่ตันนั้นมีปริมาณหลายส่ำใดเนาะ หรือว่าลึกส่ำใดเนาะ ซึ่งทีมค้นหาก็แม่นได้นำเอาจอบส่วนตัวขุดเนาะ เข้าไปขุดแล้ว ตามรายงานเบื้องต้นที่วิดีโอคอลออกมาเนาะ ซึ่งว่าในถ้ำก็มีอินเทอร์เน็ตเนาะ และทางนอกส่วนด้านหน้างานก็แม่นมีการกำลังกัดอัดอากาศเข้าไปทางในถ้ำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกเนาะ โดยใช้ท่อส่งที่ได้รับมาจากสังคมมาแล้วเนาะเจ้า แล้วก็ทางภาครัฐและรัฐบาลแม่นได้หาจัดเตรียมให้ บ่ว่าจะเป็นเครื่องสูบเครื่องหยังก็ได้แก้ไขปัญหาให้ใช้งานได้ปกติแล้วตอนนี้ก็ นี่แม่นกำลังอัดอากาศเข้าไปให้อากาศทางในนี่ถ่ายเทสะดวกเนาะ ก็หวังว่าเฮาจะมีข่าวดีในมื้อนี้แหละ เพราะว่าในการปฏิบัติหน้าเวียกปกติเฮาจะให้ปฏิบัติแต่ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วก็ออกมาเนาะ ซึ่งในปัจจุบันเฮามีการสื่อสารที่สะดวกสบายแล้วล่ะ มันเฮ็ดให้การเฮ็ดเวียกอยู่ทางในได้ฮู้ ถึงอาการและบัญหาที่เกิดขึ้น ได้สามารถเฮ็ดเวียกได้อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้กำลังสิสตาร์ทเครื่อง ก็เอาอากาศจากภายนอกสู่ข้างในเนาะ ให้อากาศถ่ายเทได้ดี สบายดี 372 คน อันนี้ก็แม่นมีทั้งเชี่ยวชาญจากทางประเทศไทย แล้วก็ทางครูเบนเนาะ แล้วก็ท่านนิโก้ แล้วก็ร่วมกับทางเก่งกาจ วงศ์กะวงเนาะ เป็น หัวหน้าทีมที่มาค้นหาในครั้งนี้ ซึ่งหน่วยกู้ภัยจากทางไทยก็มีทางสมาคมเมตตาธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ และทางสมาคมสายทานเนาะ เพิ่นร่วมมาช่วยเหลือสมทบเนาะ ซึ่งมีแต่สองภาคส่วนนี้เนาะ ที่เฮาปฏิบัติหน้าเวียกนับตั้งแต่วันที่ 23 เป็นต้นมา และในการประสานงานกันนับตั้งแต่วันที่ 22 ภายหลังเฮาได้รับแจ้งการจากห้องการภายในเมืองล่องแจ้ง เพื่อขอการช่วยเหลือเนาะ ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ของเฮาก็มาฮอดใกล้ที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าว่าอยู่ในระดับที่เปอร์เซ็นต์ ก็ในระดับที่ 80 เปอร์เซ็นต์เนาะ เพราะว่าจะเป็นการสูบน้ำ สูบน้ำเฮาก็ สามารถสูบที่จุดที่สำคัญออกไปได้หลายแล้วเนาะ ทั้งหมดก็แม่นความคืบหน้าทางหน้าถ้ำแบบสดๆ เห็นบ่ เอฟซี แฟนคลับ ปัจจุบันนี้ก็ถือได้ว่าทีมงานกู้ภัยทั้งไทย แล้วก็ทั้งอาสา คนพื้นที่ลงไปนี่ก็เป็นเวลา 1 ชั่วโมงแล้วเด้ท่านผู้ชม ก็สิฮอดระยะเวลาที่กำหนดไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง อาจจะกลับมา หรืออาจจะบ่กลับมา เพราะว่าสามารถเอาข้าวเอาน้ำไปกินอยู่ห้องโถง เจอห้องโถงแรก ดูดน้ำออกหมดแล้ว เอาสัญญาณ Wi-Fi ไปตั้งแล้ว ก็สามารถเอาน้ำเอาหยังลงไปกินอยู่หั่นได้ ท่านผู้ชม ขุดๆ เมื่อยๆ มาแล้วก็มา แล้วก็สามารถรายงานแบบเรียลไทม์ให้กับศูนย์บัญชาการทางด้านนอกถ้ำได้เลยว่าเหตุการณ์เป็นแนวใด เออ สามารถขุดเอาทรายออกได้จักแมตรแล้ว ยังอีกประมาณจักแมตรที่ท้ายทรายถมอยู่ สามารถรายงานกันแบบเรียลไทม์เลย บ่จำเป็นต้องเฮ็ดให้ทั้งคนอยู่ศูนย์บัญชาการทางนอกนี่ตกอกตกใจ เขาเข้าไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง เขาสิเป็นแนวใดเนาะ เออ สิปลอดภัยดีบ่ คนเข้าไปน่ะ บ่จำเป็นแล้ว บ่มีให้คิดหายห่วงแนวนี้แหละ รายงานกันแบบ สดๆ เลย อยู่ทางด้านในก็วิดีโอคอลให้กันเห็นเลย สบายดีหรือบ่สบายดี เหตุการณ์มันเป็นแนวใด อันนี้คือข้อดีของการไปตั้งสัญญาณบัญชาการอยู่ในถ้ำ ท่านผู้ชม เอฟซี แฟนคลับ ก็นำเสนอรายงานข่าวล่าสุดให้พ่อๆ แม่ๆ เออ ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็อยู่ทั้งต่างประเทศ ทั่วประเทศเลย ปัจจุบันนี้ไปออกข่าว ทั้งเมืองซิดนีย์ ออสเตรเลียก็ออกข่าว ทั้งช่อง 7 ช่อง 9 และมื้อเช้านี่เห็นอยู่ไสเกาะ เมลเบิร์น เมลเบิร์นนี่อยู่ไส อังกฤษหรืออเมริกาวะ เมลเบิร์นก็ออก สรุปรวมแล้วมีหลายกว่า 10 ช่องที่ตีข่าว รวมใส่กับช่องทีวีไทย โอ้ย ประมาณ 20 30 กว่าช่อง ปัจจุบันนี้ เพิ่มใส่กับช่องลาวช่องเดียว เริ่มเฮ็ดข่าวมื้อวานนี้ คันบ่เฮ็ดก็สิอายหมู่ ท่านผู้ชม ก็ขอฝากฝังคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันเด้อ เว้าหลายก็บ่ได้ ขอเป็นกำลังแฮงใจ โดยการกดไลค์กดแชร์ ส่งไปให้ทีมงานหน้าถ้ำก็แล้วกัน สบายดี